Tene' way Chacsinkinile', in k'aaba'e' Nelvia del Rosario Canche Mukul, 69 años de edad. Bix úuch in mas k'ajóoltik Diose', men úuchile' animas in papaile' ku machik in k'abe' ku taasik way iglesia, men ka'achile' jach ku beeta'al novenas, uts tu t'aan in kaan rezar, uts tu t'aan ka te' in participar tumen leti'e' u ministro waye'. Teen túune' te' kin taal a p'íinojo'ob ta beyo' invitarta'aben ti' u p'éel convivencia túun te' Petoa', pues ti' tin k'ajóoltaj tumen tene' in meen bin ba'al tu ko'olel jach k'asa'anen, jach táaj séeb in pooch'i, jach táaj séeb ba'alo'ob tin meenaj ma' ku deberi'. Pues ti' tu k'exen jajal Dios, Dios bo'otik ti' le hora yaakilo' Padre Juan Burgos ku juntarko'one' ku ts'áaik to'on ti'al bix ka beete' le celebración te' tumen na'an seminaristas le hora yaakilo'. Pues tene' siguen beyo' kin ts'áaik doctrina, catequistaen, pues kin chan k'aay, kin chan este legionariaen, bejla'e' ma' je'ex ka'achile' in xot wa in k'aaye', pero tene' mientras ku ts'áamaj ten u p'éel vida jajal Diose', yaan in seguerte' tak tu'ux ku béeytal. De que men úuchile' le máako'obo' pues mu creer jajal Diose' tak te' iglesia pues ku yoksik u koonolo'obi', kin na'atik to'one'exe' cada u túulo'one' templo, u templo'on jajal Dios. Wa to'on tak puksi'ik'al yaan le envidia, yaan tuuso'ob, yaan ba'alo'ob ka k tukle' jump'éel cuentasilo'ob. Leti'e' to'one'exe' leti'e' le templo' yaan ba'alo'ob to'on u formail u béeytal k chan evitar que yéetel le confesiono', k taal k k'am santa hostia tumen bey úuch u p'atik jajal Dios úuchilo' tu p'atubáa te' santa hostiao', le vino leti' u k'i'ik'elo'. Dios ts'áaik tuláakal le je'el ti' to'one'exo'. Pero wa to'one'ex ma' k beetik u cuentaile', jajal Diose' ma'ach u molestar, ma'ach ku yúuchul ti' triste, triste ta be'exe' ko'olel tilo'. Men ma' chéen ka k a'ale' ka k prometerte' way in k beetik, way in k taal, sino que k'a'abéet chan cumple, chan practicar.